This here so now, I want do this thing for wifey and then come up with time. I ain't able with she and she nagging, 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 nagging. They look very nice. Yes. Yeah. Hey, yeah, like, I see what you doing, eh, man. From this here, I'm going to do this thing for she. Yo. Just like you knocking up this gate here so. Alright, now, man, see what's going on, man. You do it, no, man. Yeah, yeah, Shortboss. So, guy, you know, I see you knocking up this gate here so, just, no, man, man, yeah, man, doing a style to keep out animal and thing. Oh, yeah. Oh. So, leh we make a move to turn the other or something now. No, me ain't done yet. I gotta put on this lock here so, plus I gotta go and do a thing for wifey. Well, alright, hey, one, I could help you put on this. Why you ain't go knock out what you gonna do, what you gonna do for the wife, and I could put on this here so by the time, you know. Good, good, that sound like a plan. Watch it, yeah. So watch it, so this is the lock here so. Yeah. So what is it? You control it, meantime you gotta do this thing. Me ain't able with she and she nagging, nagging. Alright. Coming again. Alright, good, good. Alright, there's the drill. Got a nice drill. Ah, see? The screw them. But this is easy work, man. There's the lock. Ah, see? Oh, man got a fancy lock here so though. That go like, oh, so when you go in the gate, you lock. Alright. So I gotta put on this lock here. Everybody, you gonna do it, then you, like, put on this lock. Easy work. Plus, it's a fast work, so you ain't gotta study. And put on this lock here so, see. Get your lock out. Alright, I done gone, eh? Time for put on the other piece now. So you want the gate lock, two screw a go in there. So you say you want the gate lock, right? Alright, so you wait, say they going down. Alright, good, good, good. Good. Alright, the gate gon lock. So you say you want the gate lock. Alright, good. Hey, Dwayne! Hey, Dwayne, I done here. I done here, boy, I done here. Yeah, yeah, come, come. Lock done go on. Good. Then you make this spin now. This is Shortboss. Oh, no, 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 no. I done put on this lock pon this gate here, so the gate gonna lock now. But why you make up your face? Hey, the work done. Shortboss! Hey, the work done. Boy, what stupidness you do on this thing, boy? But what you mean what stupidness I do, boy? You lock this gate like see, boy. You lock the gate like see. But, hey, all you say, I lock this gate here, buddy. Oh, so. But lock down on the gate. Yo, yo, yo. Come over here. Come over. Nobody going nowhere with you, boy. You make I gotta do double work here so now. Nobody going nowhere with you. Show me you gotta do double. Yeah, you show me you gotta do double work, but you show me you gotta do double work. Me gotta take off back this thing here, boy. Man, no, Shortboss, you ain't got no sense, boy. No, no. This boy like he went plumbing school for do carpentry or what? Oh, guys. No, I hear you say put on the lock, man. Me ain't know. Oh, skites. I hear you say put on the lock and know, 'cause the gate got lock. That's how the gate does lock, Shortboss? Shucks, so it's like they say, oh, over there so, there so. Oh, bad man. Yeah, is like, okay, well, you know this work from, man? No, well. Watch it, watch it. From today, I gotta stop playing with you, 'cause you big and you ain't got no sense. No, at least I got little sense. I put on the one there, buddy. I know it's double work you have to do, but, oh, alright.